Эхиримжи йисара Сулейман-Стальский район эцигунрин майдандиз элкъвенва лагьайтӀа, бажагьат зун ягъалмиш жеда. Хуьрера цӀийи объектар эцигунихъ галаз санал вилик йисара эцигай куьгьне дараматарни капитальныйдаказ ремонт хъийизва. Идалайни гъейри, райондин школаяр цӀийи кӀелунин йисазни гьазур жезва, школайра ремонтрин кӀвалахар кьиле тухузва. Вири и кӀвалахар Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивилик ква. Къе райондин кьил, райадминистрациядин кьилин сад лагьай заместитель Латиф Оружев ва жавабдар маса работникарни галаз сифтедай Кьасумхуьруьн кьилихъ галай яшайишдин кӀеви амукьаяр вахтуналди кӀватӀзавай полигондал. И чка гъуьна ча, инихъ хьайи мусор, агъа ярарик, агъа абур край. Вири мусор. Я ина гъуьна, вучиз, икӀ штакадибур вири аниз вегьежеда кьван. Ещё 2-3 месяца можешь выдержать, продержаться. Сейчас-то 2-3 месяца там вообще огонь не знам жеда, Аллочка чна старый, это, пожарки чпетира. Там кянвади, зано се хуз, рукар бурвен, машина фидал, ам. Это старый мусор, он сейчас не загорится. Ам биз. Ахпа, опасный за 10 и мусор, има, на, или хуз на, не знаю, на тара, да. Или коробка я. И коробка я, вири тюкен райна. Биркуз надо же организовать работу. Гьабуруз собирать, отдавать, мугди гьикӀ ийиз? Мугди наоборот, так, какой-то часть делает, какой-то часть не делает. Чи муькуь полигон гьина уже завтра, уже будет гьихьтин. Там вот дальше вот эту вот территорию, продолжение, да, его? Она, чел су куьмек гьарган чаз вот абур гол хъувуначна. Там раньше колючая проволока была. Вот, поверху видно, она, сетка фена вал. Ахпа гьабуру почти са 4-5 йис агъуз муькуь расход авуна чкера голна. Закрыли это всё заново. Дальше него авай территория, вот, из яма усточна. Дальше такой, там вообще жданчик? Полигон мало. Полигон, вот, эта территория, начиная отсюда, вот это и кӀунтӀар очень. Вот так, а и лощина, впадина. Гьабур кваз, шесть-семь. А и чка? А и чка квач, похоже, чиз, квадалара и территория обхватывать ийида, и яман галаз, вот эту территорию. Точно координаты загуз дач, но мы с Эльдаром Салмановичем и Назиром Абдурахмановичем мы здесь ходили, как раз по территории. Там дичка ина. А дичка ина, санал, не, и чка адлахъ сатуш. Ну, абурузни фермерар уже авазва, ахпа. И чка им гьазур я, полигон и чка. Ну, они сами определили, Назир Абдурахманович уже, и Брадгон началили, да, да, Брадгон. Гьа къвалав авай мумкинвилер, пока закопать мусор. Икьван расходар дул, чиз са мусор сортировка эцигун хъсан туш. Кьуд инсанарни. Там линию купить надо. 1,5 миллиона стоит же линия. Купить надо линию. Эцигун кӀанзава, ахпа сортировка, какая-то часть отходов останется, остальная. Ну, остальную часть же можешь закопать. А муькуь это кӀарасар, пластик, это всё же уходит. Картон. Килигайла вири гьабур туш? По идее, по идее, гьакӀ язва. Ну, а чагахъ ахпа мусор гуз жедани, ихьтин, ему прессоватьна? Пресс хъувуна кӀанзава, да, хкалаз пресс обязательно, и, ну, чара, надо искать выход, и мы куда-то будем его продавать. Гьам куьне чир жедани куьгъа? Чир жеда, амма Эльдар Салманович, в принципе, в курсе, у него же в Дербенте своя сортировка была. Абур кана, это полигон кайила. Да. Ина ракьар кӀватӀдабур ава, йифиз къвезва. Ахпа ина строительный мусор вири йифиз гъиз гадарзавайбур я. Шлагбаум яна гални хьайитӀа, хана шлагбаумни гваз тухуда. Там же можно камеру поставить, где ручался. Сейчас мы линию подтягиваем туда, къе за средой, къе за, адаз, амашни вдунчи къастатар хьайиди зи, къе за электрик развернуть, а буквараз. Уже тех условияр хтанва на линии. Сегодня мы посчитаем количество столбов, трансформаторов, мощность. Алимыч, не каймо. Сад лагьайди, идан схема можно из спутника нарисовать. Ну, акъатзавай чкаярни куьне временно жагъура, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, гьисаба камераяр эцигун патал гьикьван кӀанзаватӀа. Ахпа гьисаб и мусор сортир, амма и конвейер гьикьван герек ятӀа. Ахпа гьам чага гуз жедани мусор, кӀватӀай тамуртӀа. Гьам авун патал вуч кӀанда, жуван абурал ма, къуватрал. Да. Гьам куьне я, ахпа и абурни, верно, жагъурна техника, къачуна. Гьеле чилик кутуна кӀанзава, хабар чавад. Хтажда ну. Вучиз хтажда, чам трабалацади кьван. Тракторди. Им чна адаз гьазурнавайтир. Им шумуд йисуз бес жеда чаз цин абуру. Да, здесь вот. 10-20 йисуз. Ахьтин объёмар авачтӀа, кьвед лагьай яма кужумзава всё-таки чили. Ахпа, ахпа гьадаз ам хьун патал септикар кшерава тушни цӀурун патал. Абур авазва ахьтин, интернетрани абур авазва, ну, здесь ихьтин готовый чими вахт хьайивайди, всё испаряется. А вообще в Европе как? Ну, она очистной аравайди, наверное, да? Очистной аравайди, канализация. Ну, маса регионра гьикӀ я, Урусатри? Там ассоциационные поля лугьузва, абур даже ахьтин чуьллерди учирзава. Я? Да, есть такое понятие, ассоциационные поля лугьузва. Гьабуру даже чуьллерди учирзава, из связи с тем, что отсутствует канализация, ахьтин чкайриз учирзава. Ну, квез вуч фикирар ава, ибуру зи фикирар куьне вуч лугьуда? Заз авайвал, за гила думал задействовать вот эту яму. Под мусор? Под мусор, да. Под мусор, да. Ну, это та же яма, в принципе, которую мы собираемся рыть. Гуьгъуьнлай Кьасумхуьруьн кьвед ва сад лагьай нумрайрин школайриз, виликдай политехнический колледж аваз хьайи дараматдиз, райцентрдал алай СтӀал Сулейманан паркуниз ва агьалийриз яшайишдин рекьяй къуллугъзавай комбинатдал фена. Анра авай гьаларихъ ва тухузвай ремонтрин кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. Гила чна куь фикирдиз чи корреспондентди фена чкайрал гьазурнавай видеоматериал гъизва. Гьабуруз гьана кьве хвел авани, ина хвелез ибуруз физва, ахпа итӀална кӀелна, гьакӀ ахъан. Салам алейкум. Квез кӀвалах ава? Я вучиз я? Гьузурвилер кваз садлас. Ина аялар гъван ийизвани? Исятда авач, хьайитӀа гъвазда. Ибур акъатзавай, Нариман. Вучиз? Чидач, акъатзавайди. Ахпа за я договорился. Надо же предъявить это. А можно кому предъявлять, или жулика? Да. Зугилайха гъас. Куь хуьруьнви, это же точно куь, можете райдите. Куь хуьруьнви, балахуна. Бедес. Игидан бес. Судиз гана кӀанда ман, чара авай туш. Ва зун ам я, Агъа СтӀалрал эцигзавай школа. Гьа. Змарал. Е, им куьне чукӀурди, но ада гьа вичивай хабар кьуна кӀандачни. Бес куь хозяйственник фитана актироватьна. Це судиз. Дефектный акт мы уже всё написали, у нас есть. Гьа. Ахпа куьне лугьуз кӀанзавай тир за, как дальше быть с этим? В суд надо подать, ма, суд. Всё, понял. А что с ними играться-то? Бес куь хуьруьнви, квез душман авуначни? Есть не ханва туш? Да. Видимо, ну, ед кӀвачиз ахьтинди я. Дуьцигмалай туш площадка. Ибрагьим Армения? Машах я? Машах. У нас это отдельно было. Где-то 60 тысяч 80 рублей стоит, это очень дорого. Двери, окна. Нет, двери, окна на третьего этажа. Почему не весь, не вся школа? Ну, там где-то вроде 4 миллиона рублей всего где-то. Кто сказал? Вот они мне сказали. Ваше дело подготовить дефектный акт. На всю школу. На всю школу. Завтра будет. Не за зла, но куь директор я. Куь современный школа работа. Куь и быхазразием и кавалихаз. Ну, если у нас нету, это лучше. Ну, что, квез гуз хьун мумкин я, исятда ами да. Ремонт иштиракда. Вучиз, значит, куьне, значит, вучиз дефектный акт авач? Ибур вири ляна кӀанзава, ибур вири дизайнер кӀанзава. Зувавур дукъаза не может быть. Ну, если чи первый этаж, и да, он, вот этот потолок там не был включён. Второй этаж был включён, ам авурди. Замат кузлузе. Исятда программа на капитальный ремонт, значит, в Тунуе вири типовой школы. Капитальный ремонт, иляна вири шпаклёвкаяр цӀийиз хъел гьакӀ. Яни? Ана площадка куьн, ама, чӀуру авунва правительстводи, Министерство образованияди, иляна, ама, къир эхцигъ хъувуна. Капитальный ремонт лагьана, и чкаяр вири ляна цӀийиз хъел. Капитальный ремонт чӀуру хьанвай гуьзгуь ваз хьайитӀа, иляй лагьана. Капитальный ремонт дакӀарар, ракӀарар дегиш лагьана. Капитальный ремонт полар дегиш лагьана. Капитальный ремонт тӀвар, ракӀар дегиш лагьана. Ибур вири капитальный ремонт. Ну, сейчас тоже мы делаем. Чаз это идка хабар очень, чаз я он, за квез лугьуз. Ну, кто вот завтра будет? Максимум два. Дефектный акт предоставить. Завтра будет дефектный акт. Вири цлар, вири месэлаяр. Школа, туалетар, вири. Гьавурда кьуна, вири капитальный ремонт. Эцигзавайбурни, это посмотрим. С этим, со строителями переговорить. РикӀизвайди, виртӀе рикӀизвайди. Гербицид. Гербицид. Темен тезва 20 манат, 100 манат. Яна куьгай Ибрагьим жезвач, бес квез гьайиф туш и асфальт икӀ авун? Кайиф квазачни? Абуса постоянно гъиле я зва. Гъиле я адам, куьне гьам къешмаз яна кван. Бем куь асфальт чӀужуз куьз, юзу квазачни? И авур зегьмет, зегьмет чӀугур инсанри гъилеяр би. Ина бя ел тапкан лукташ, ничего бузач. Шурук тӀараман патал. Залгьан квазан? Ва, залгьан квез квазаш би, ина аял са ихьтин кам гана алу. Залгьан квазан. Ина гил килигна, ина кшана. Ибур аялар амруза шей, я? Эвиц аваца шей, ма? Эвица, авахса шей, я? Я. Бя аял авахтал гъил ина кьада, кӀвач ина кьада, жаваб ни гуза? Бе муькуь абур гьина ван, валлагь, кӀарасеб. Вучиз яни, вуч лагьайтӀа куьне вахтунда тана, тӀарамарна, абур ийизвач. Е ибур лян, е ибур сад хьиз эцигна кван. Бе ина тӀус хьиз аял, лугьудаш бе, ина кӀвач кьадаш. Хкана зимбали. А? Е хкана зимбали. Худ яни. Яни стхудал куьн ала, стхудал. Куьн стхудал. Йифиз стхудал куьн, юкъуз ахцихъ я. Гьар йифиз стхуда чукьва. Ике ял алима. Ике ял, ата ял гамишзан. Абур шитра такта ял. Ибур вуч квез чизан квез? Ибур вуч квез чизан квез? Вучари? Ибур чӀехи хьун патал, фараш хьун патал, кӀеневай ихьтинбур вуч атӀана кӀанзава. Ахпа абур чӀехи жезва. КӀене экъечӀиз, экъечӀиз гьам ихьтин чӀехи жезва. О, атӀана ле квез акунатӀа. Квез атанва. Им яни месела? А куьш месела? Ибур кӀеневайбур. ИкӀ вуна чукӀулдал, секатордал атӀана, ахпа им чӀехи жезва. Гьахьтин къайда авайди. Сет гудала, винелани. Я, я. Халидович. Халидович. Молодец. Чи устӀар лахсана. ИкӀ кӀвалахар, машинкар куьгьнебурихъ? Ибур чи машинка? Чи пален буран. Заказар гзаф я? А, заказар лакъидаш. Ибур перемарбур ян, дишилери я? Ибур, амар табрахтун ваш. А, итимри ибур изан? Ваз женский. Женский. Квел таба тавунмай. Азур квел тамай. Мади иман уже дигишарда. Гьа къайдада ремонт сагичхин. Чан са. Ахпа квел гьикӀ ацукьарзава? Ил чун чпихъ галаз намедна, чуш гила барис. Бота, сава кин чпихъ галаз. Або ике цехда жедан. Гила киш акасина вади. Килиги. Килигикьван пул гузвацра? Чна 1500. 1500? Чкадилай, я? Гьар сада? Гьар сада. И са помещение чун кваз жез? Чун са садари вади. Вада. Пехасема чу же. Са кас, кьве кас, парикмахер гуд, пуд кас. Абур. Пуд кас ина вак или телевизионщик. Ка вуч хьайила, а, вот. Чи помещение? В общем, са 10 агъзур. 10 агъзур са квез газ иссаш? Фид. Куьне вучиз гелмач хьуй? Чна ина перепись ябур. Хорошо. Полностью ремонт ябур. Ремонт успешный. Лап зайиф. Лап зайиф. Почти окончен. Зур, зур, там нас выходишь? Именно просто ада коробка хана, и что добавить.